Guys, get ready. Amar hi honde even mon jure dibatte amar loge age, amar studio ot age amar Bikash da. Te mui hojoli gurim video bo tumo song sebatte hamakkai. ma, o ma. Hello guys, bekkunore juju, patturuturu, mo nangan Surjodon Chakma. Te ecche Chakma Times Studio topettun tomare bekkunore arekkala um um hojpana. Te se loge ecche surprise talk show ijebe ami ekko toma idu degelli ba ecche se talk show loi. Ecche ama studio, ama Chakma Time news studio ecche ama loge age ekko ekdom nami dami singer, Chakma Autonomous District Council ot ta gittun loi ejabot durinei onek party tho, aro dhormiyo program ot tho, bekkune mane mon sijjoroni ijebe gurinei hi honde tara dol pan ebong bari mane monot pore. Te thik senokkene ecche git geye habil ama loge age Bikash da. Bana tebile git geye habil ijebe yo noi. Te ekko idu ekkan music school ekkan salai de. Je nahi Mondi Music School gurinei ami hoi pari. Senotte ecche tallo ami ecche ei studio bot milinei ami bari mui mui norong bhaggoban ijebe hoi pari. Te agmuli mottore ami ama Chakma Time Studio ot tore um um welcome janei, se loge patturuturu ecche to somoyan ecche ama loge dinei. Te agmuli mottor ecche idu enei ama studio bot ecche first time henokke lager ekkena ore hor patte sebo. Jaok, bego ake Chakma Times ore mui um um hojpana janilung. Ibe ole mor second time soler Chakma Times ot mane channel ot je mui live ejana. Jaok, first mane je first, prottom bar je mane mui first day tomar loge mane mui live ot ecchong. Te aro second time ot mane jaok jitte pare jo ektal jo gom lagiloi, aram lagiloi. Okay. Te ekka gurinei mui tottun hobor patte simi olode jahate mui mone gorong tui amar Chakma Autonomous District Council ot ba amar Changma jador moddheo tui ekko a kinds of rising star ijebe hoi pare ami hitte ami yer agedi ami jokke sigon sigon elong sokkene ami ekkan mui mone gorong for the first time even historic ijebe roi jeye amar Chakma Autonomous District Council ot ekkan je hi honde talent hun ijebe, orthat siyen olode Voice of Young Star. Young Star, yes. Voice of Young Star otte first ijebe iye, first winner bo ijebe roiye. Senotte ami ektal proud moments. Te senotte mui tottun hobor patte semme olode jahate yen hoito iben lugeye oi pare. Amar iye Voice of Young Star eje song ama loge age, seno ami ektal proud moment guri. Hoito iyeno pijedi hoito hobor no pan tor bebare ba tor iye belai. Senotte tottun hobor patte semme olode tor homolettun durinei tui ei git gana start gocchoi. Te tui aro hi gurinei inspire oi tui? Sen ekkan aro hobor patte sebong. Acha, jaok, mui jokke 10 bojor senekke moto odung ai. Te mor ma bo hoide, "Acha ba, tor hi oi? Iye dok anondo tor." Oi. Te mui mare honge, "Ma, mottun gan gebar." Te onek mane ek din noi, di din noi, tin din noi, se mor ibjo pijo gore, anytime pijo gore. Mui honge, "Ma, mor gan gebar tap, mui gan gem." Te ek radio ekkan amar elo. Te radio nanan babor gan ejon. Ete mui suni suni mui mane monot porang gan. Te gan gan, te dulonot duli duli. Te jaok, te mama hoide, "Obo tui class lobe nahi, saregama class?" Mui honge, "Ma, tengani guri ami hudu mui class lo." Sekke mui na, mor hono income hono ekkan source nei sekkene. Te ma hoide, "Obo, mui tenga on di dim, tui ja." Te mui mor first guru tar bor jokke mui gan siyongor, sir Abhijit elo. Te Nono jene hoide te sa guriber hoi. Sa goronge jiyot te goraba jete mor sot adjust noi. Mor obo ne jesu. Te ekdin jare, didin jare hoide, "Tui ne ja?" Te se hebe mor mane dap pani che dia mane music jinis chen hi. Te dap no de do jo idur jo oino alun. Te bare jodolo dai, mane, benne ole redo dolo jo, jor de sekkene. Te benne hoite jang. Ekkan hala glass marat diye. Te janala gottun mere ringi sari sibe honna ecche. Ma, ar biga jana ni sibe. Te sa guri guri thang. Te maj di gotte, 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 gotte. Ma, aro janot tui. Janibi, janibi or. Dole guri sigi, dole. Ei, ittur gotte, gotte, gotte. Te 2006 ot mui CCH sommo. Mane, monthly 1000 bangi ai. CCH, okay. Te CCH somine ekka mor ekka, mane, aro dappan bej bari ecche. Te sekke mamaro didi bai, mane, monthly gun. Te mui 1000 tenga tun, mane, 500 tenga, 500 tenga bak gurong. Te machchot tere dongoi 500, un mui pocket money thang. Te ene 2006 ot somine somi, ei gan gan, mane, je programot gan gan. Te sekke to mane audio version, mane, ui cassette elo de, cassette elo. Sekke to ei mobile o jug no elo. Elo mane gat bola buna lo de ai. Te motamuti 2010 somine ekkan te singing competition bile mane onana participate goribo, Mizo and Chakma, jang guri mane jar gocchon. Hintu mane Mizo un judo, Chakma un judo alada guri mane tara bhag gocchon siyen. Te ganun do jo mane automatically jo tara Hindi gele ami jo gebe, tara English gele jo ami gebe. Acha. Te first, second, third tararo elo, amaro elo, siyen. Te anyway mane, so, te mui audition dilung goi. Te audition ot pije ola. Acha, te before that, ekka hobor patte songole, tomar family status enokke elo, tomar baba sokkene hi ham gore, jokke starting ot tui iye goro, sokkene. Baba government servant elo, te driver elo, council ot. Acha. Te, Dur hoda mane, durbajjo hoda mane, baba dead oi jeyegoi mane. Oh, sorry, sorry. Te ene te mama amare look after guri guri ecche mane. Acha, acha. Okay. Thik age. Te sittun dhuri le, te at least pension o jodi pedo ekka je ami ekka hiju ekka aro source pelong ani ami. Te, okay, siyen o noi, durgo mane obor harap jette. 3 years mo pore baba. Mane, 3 years jodi employee jodi thedo, hiju mane ekka source olun. Acha. Te ene ene mane monani mane ami o sigon olo ekkana hiju mane sigon mon oi jeyegoi. Ami hudu thebong, hudu bajibong, hengori bajibong. Jimit guri jodi mama jodi mori jedo goi, tekke amar life hoi no palongor mane iddur mane mui je ganot levelot em. Seno mane mui kolpona guri no palungun. Ja hok, Bhogobane ashirbade iddur jo. Te tumi jat gurinei tumi tomar family-t hoi bhei bon? Amar family-t olode, total olode pachjon ami, mile ekke abar olode tinjon agon. Te bagigun je morottun elak tara already muri jeyondoi. Bottoman bara ekka ami morot agon. Acha. Total, okay, total pachjon ai. Acha. Te mui ekka aro hobor patte semme olode ja before mane moving forward, mane, se iye ba hi honde tor, Youngstar ot je competition ano sidu lungibar agedi mui ekka aro to family background hitte hobor patte sangor hitte, behind every successful person sena pijedi ekta reason thai ba story thai. Se story bo mui mone gorong sibe jodi public e hobor pande oi, mane jogo obo jo iben ekkan ekko enokke story ot hoda batta discuss gorana ebare dorkar age. Te ekkuno ekkan guri hobor patte semme olode mui ami amar Changma une, te hobor pa jabol, amar Changma une ami ei gidot, najot, ami hom dap guri, specially ami, iye, agot, agot jokkene nahi, tumi starting goccho, sokkene onek mane settoman ei gido loge ba najo loge habi lonagan tarar mane, settoman iye feel no goron de ai, hintu ikku tomar stage ot ele ikku tumi je government ottun ja tenga por oni, te iyen ekkan ikku tumi je duri rageyo amar Changma jattoyo. Te ikku jiguno ekkan achievement gotte somoy, success ode somoy ekkan parents or bap ma gunor support tan hottoman dorkar ekka guri hobor patte sebo. Specially do baba do te ekkejo jadi mane te muri jeyegoi. Te baba do seni hobor no pedo. Te noyo dege jette. Te mamar specially tar olode support elo mamar. Tare mane garot te mujungot dibe nai. Te mui mone mone babe jeyong. Mui hengori mane mui improve obo mui. Te ene ene bile mane ei pore aro sunonge hi baba bappo bile te already bile te dol panye. Te mone gorong muiyo matto ei gam muiyo peyong. Te ma olediyo age mane ei ganor soja se ei ai. Te ba olediyo age. Te jenok te mui mane ektal more mui hobal, mane hobal gom babunge, gom hoballe mone gorunge. Te ene ene te se por ojjade jodugoi, moddedi te osuk sare hoide hi. Bigat tui guitar-o sigibe nai. Mui tore master course tuli dong. Te more te hand to hand ta personal guitar-o mere de. Tulonga saro idu sikko, mane, jedung ai. Ta obodano je bhuli jana arong, Osuk saro ro ektal mane mor mane, ektal mane jo baire udi parong tareyo. Te ta dara mui guitar-o ecche play gorongor. Te plus aro ecche Osuk Judu yo age. Tatteyo mane iddur mane mui career an bane bajjong. Te jokke nahi youngster-ot tara ojo ja selak. Tara yo mere jo look after gocchon. Te aro nanan dik diye mane more jidukko support ecche music-ano belai mane ganano belai je mane support gocchon. Ui tara ugure mane ecche Noyenda ho, ecche Ojo ho, ecche Ojit Jidu ho. Je aro agon mane nanni gurine ecche sette. Ui tara ugure mane ektal mor mono murottun mane tarare hojpana jo, hojebar sang. Je bhuli jano arong sette. Tara tara mane mor iddur mane clear agon. Te plus ekko dibe gaan geye geye te mere sine docchon. Riyaza hon. Te huttun te ha bo sengori, sengori mane hoda gai. Mane baini hoda gai. Te mono do mui ekka jo confuse elo. Jenok mane music-or mane mor iye je jigun mere support guri elak, tara ugure mane iyen mor message-an dibar sang. Okay. Thik age. Te are ekkan hobor patte sebong olode, hobor patte yo hi, ekkena guri ami ekkan moddedi, sorry to mane interfere tor life-ot, mui ekkena guri hissu hobar, hoito even tor recall gurile hoito to mone hode ekkena iye live-o. Oi. To baba je mara pocche tui, sen tar udije tui mui mone gorong ekko jo git baneyo to bol. Ekko git jo moddedi tui publish gocchos mone gorong mui, sibe ami sunneyo, to babar udije o. Abe jao, ba udije o jon noi ni. Oh. Especially mor ma bo jokke mara gocche. Te, accha, tate mui egano detail guri mui chong mui. Accha, please doye gurinei amar ekkena guri se ganno hiju hoi gela amar ekkena sune mani, please doye gurinei. Guys, get ready. Amar hi honde even mon juri dibatte amar loge age, amar studio-t age amar Bikash da. Te mui hojoli gurim video bo tumo song sebatte hamakkai. O ma, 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 o ma. O ma, mor juni bul ole. O ma, more map guribe, mor juni bul ole. O ma, more map guribe. Tobu gulo hene dangor oyong mui. Tui bade sit no juro. No ma, no din, tor pedot more rageyo. Ah, what a soulful voice. Wow. Ekdom dol. I don't know, muiyo hijeni express guri nw parongor muiyo hitte the same thing, moro hi honde, moro mabo nei, specially muiyo feel guri parong, mabo no thele malen hottoman ekkan life-ot success ode malen hottoman struggle gora pore. Jao, ei gitto loi manjor monanor, jiunor nahi mabo nei, tarayo nije feel guri paribak, mui mone gorong tuiyo nije feel guri paror. Hitte mabo olode ekko, tui nije hor pach, mabo olode amar hi honde, Saba dokke gurinei amare always te hi honde jorot, boerot, pire peleyo, amare etto mane te protect gore, se loge bappuyo very important. Te bej gurinei ami sei de olode mabottun ami tar rokto henei, ami je ama hiyegan de strong guri, je doromoro guri, te jagat amare jokkene nahi mabo hi honde might be ekkena emotional feel gora jai, jao. Amar jo ekkan amar tarar always mui ekkan yen mor ekkan kormo gana ugure bicches jang mui. Mabor ashirbad amar always thai. Je haman ami ega mone guri, se haman hoito jo success oi, thik senokke niyo tui ekkuno ekkan success level-ot ecchoi tuiyo. Ekkan milestone tuiyo je achieve gocchoi, sen olode amar ekkuno ami, amar Changma jadotte ekkan proud moment hisebe hoi pari senotte. Muiyo to mama jidu thai, mui hojoli gurim, ba boro Bhogobanottun prarthana gurim, te suge santiye jidu odo satte thok, yen mui hojoli gurim. Ekkuno mui next salen ami ekkana Youngstar-ot je nahi tui, Voice of Youngstar-ot je tui iye gocchot, seno journey bo ekka hor patte sabun, kar. First mane audition round olode mane Songtepi series hoide. Songtepi, okay. Te mane form lo pore, registration mane number hoite bek sene fill up gora pore. Te first round-ot mane Changma unor mane, Changma contestant unor mane Changma gan ga pore. Te mui sot choice gocchong olode, Abhijit Dubey olode, "Tui jebe bei mo loge." Mui se gano choice gocchong mui. Mane mui sibele mane audition round mane mui first round-ot sibele jeyong mui. Te mor olode mane serial number olode mor number olode 10. 10. Okay. Te mor lucky number olode sibe. Mui ja mone gorong mane mui dirot mane se number ole mane mor life-an je mane bana jeye. Te ene ene audition round-ot mui selection oyong. Mane second round-ot mui aro mili parim gurinei. Te second round-ot te ekko, te third round jare, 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 ene, ene, ene. Te moddedi te somajje un jokke nigili jebakkoi ba, hi hom, no thigile te already jo ja pore. Te jokkan dukko goro ajjo eje mane ek loge thakke thakke mane ecche Bibike dagi elak. Te onek elak mor somajje. Te tara jene hisu ekka jo monan jo ekka sicche gela ego hitte ek loge mane gan practice guri rehearsal guri te se iye musician un noi. Te musician elak mane long flight un tara ejjon. Te ama ittuno Montu Oja sir elo te Dilip Bora uncle elo tarayo elak. Te motamoti mui senguri mane struggle guri ecchong mane, Voice of Business oro mane, senguri mane mui ham guri jeyong. Te emon je mane se durubbo mane ganun jokkon tara select guri dibe, siyot ekkan biret mane depression-ot jo thebai. Te obo henjan obo, mane, ye parim no, no parim. Sen ekkan jo mane, to mane, monano hoba hoide ai. Ekkan, Okay. Ekkan mane hi hom, monat mane dor ejede ai. Mui audience-o mujungot, judge-uno mujungot, mui hengori ganno mui perform gurim. Te sen nitto thai, eje. Te mui, anyway, mane mui ekla guri guri mui je hobby mui, te mui se academy already jo gege ejong mui gan. Mui ekla gene ege, te mui already jo more mui mane mui jo tiga hong paonge. Hoda gana. Te ja sune do automatically jo mere jo ojoban, Like-o goron, te mui tara ugure jo ektal mane mor hojpana jo robol gorong tara ugureyo. Te ja hok mane te Kuki elak, Changma elak, Chinese hok. Te tara loiyo mane ektal mane amar jo mane tarattun hiju ami sikke, te amattun tara hiju sikkon. Te ai to ai. Accha. Thik age. Te ekkuno Changma hoijon participate elak, aro monot age na? Changma tobe eno do 2010-ot mane je ami arombo gocchi. Siyen do jo mui gecche guri egan jo hoi di no parim. Oh, oh, te okay, jao, okay. Mui jene ekka map sang. Accha. Te prai ibe 2024 saler ekkene ode meeting di. Te diri oi jeyegoi, te amar sini mane preserve ami no gori, mane Changma mane contestant hudukko elak, te Hugi hudukko elak, iyen Sir, mapsal. Iye, se jegan initiative pan huttun hocche, na CIDC sorkare gocche, se jegan organize gocche na honna organize gocche? Iben olode first olode mane ekko group elo. Tonga sir dagi. Mane mui jiddur mane hobor pang mui siyen mane tore, ecche bak, ecche hombi ai. First olode mane Tonga sir loi, te aro Oso Angele mane tara ekko mane communal harmony guri ekko mane tara, ekko band, band hombi ai, band odo gai. Ei sot mane tara babon dagi mane hi, ekko ami mane singing competition ami ekko hulibong nahi. Accha, accha, okay. Te ene ene mane sekke tara sir dagi mane ei elak, tara elak mane, ecche mane, ene ene mane plan an mane tara success oyon. Te ene ene tara yo declare don bile, omuk tarigot, omuk somoyot bile, ami amar ekko singing competition mane ayojon gora jar. Tumi form lagile, form tumi loi pariba, ba fill up, acha. Fill up guri submit guri pariba. Se guri mane mui ja hobor age, se guri mane hor peyonge ai. Acha. Mui sekke jo office-ot jedung mui, mane nachchon, sekke do jo gano do gan. Hintu nachchan do first-ot naja pore. Acha. Te nachche, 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 te mere Biromor sare hoide, Biromor, je kidi mara gocche amar purona SP elo. Biromor sare hoide, bigan jange, bigan jange, honna bigan, sibere ekka tulo hor. Mui tare ta hoda sunnong hor, te bile barik gan gai de. Te mui uttong le, udu udoi, Noyanda dagi ekkan je international cassette ekkan baneyon, audio cassette. Digol podendi je Abhijit je ganno geye. Mui se ganno mane thik je mor gebar dam mor, ene Practice-o gorong, Abhijit. Te mui se ganno suneyong mui Biromor sarore. Te hoide, "Obo bigat tui nona jar, tui gano section-ot de, tui gan practice guri jebar. Tor obo jo haram noi." Na bile, iyen bile mui tomo jomo bile gop dong, te mora bese yes, no noi. Yes, yes, obviously. Ekkan te je mere support gocche, Biromor sare, jedo te je sorgiyo prai bojor di gol hoye dokken tayo. Jo miss gorim, tare jo miss gorong, karon tar darayo mui mane iddur mane mo life-an guri pacchong, guri tuli pacchong. Te jodi more jodi te jodi hamakkai jodi mane no tullo mui ganot jo chance no penibo, babonge ai. Okay. Te arekkan, ikkunu ami olode hoide olode amar Changmagun bana Changma git gei. Hintu ami honodin mane further bile amar do, ami Bharodot te jokkene amar Hindi git ba hono git ami ekko harakkai no gei ami. Oi. Homo suno jai. Te ikkunu je tui hi honde, tui do je young star ot je hi honde, Voice of Young Star ot do tui bana Changma git no gai. Hindi git do gei piyoj tui. Te ama audience une ekko tottun sunibatte jadonde Hindi git ba jiguno ekko Hindi git. Hitte amar ekkan proof nei je, jo amar singer une bile hi honde dol gurinei ekko Hindi git gei janon, hinokko gurinei aide. Mane hi honde, sen prai hom dega jai, hitte ami level up guribatte try no guri. Senotte olode mui ekkana guri ama viewers unore please doye gurinei ekko Hindi gan badi gurinei, mui try gurim, jiddur pare, jiddur pare. Try guri, sir. Badi gurinei hoyek line. Okay, okay. जरा सी दिल में दे जगह तू, जरा सा अपना ले बना, जरा सा ख्वाबों में सजा तू। जरा सा यादों में बसा, मैं चाहूँ तुझको मेरी जा बेपनाह, फिदा हूँ तुझ पे मेरी जा बेपनाह। वो, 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 जरा सी दिल में दे जगह तू। जरा सा अपना ले बना। Thank you. Wow. Amazing, amazing. So guys, you know, tumi nije degor, amar Changma uno jo tole puri no age, ami chesta gorile everything can be done, no ni? Ami chesta gorile malen, yes, hitte no pattom, para jai ami. So very dol, very dol pelong ami Hindi ino gurinei. Te ekkuno arekko ami hobor pedi olode je gitto er very famous, jokken nahi tui young star first jitto, jokken ami sigon sigon elong, ami iye, jokken research-ot final round sollede, jokken baredi hi honde projector loi tomar iye dege dege honde sene so monot age mui. Se gitto, je gitto loi tui winner oye. Se gitto emon gurinei hit oye, goda CADC ganot ba baredi goda Changma jidu agon, gomedale se top hit oye. Rong dong guri loi. Yes, se gitto ekkena doi gurinei please ama iye gunore ekkena sine parse. Rong dong guri loi, hoj baradi hoj baralo. Rong dong guri loi, hoj baradi hoj baralo. Mono loge mon mile, singhani gong eje. Mono loge mon mile, singhani gong eje. Mod bang irinei, juhara no hele. Mod bang irinei, juhara no hele. Bijei puri ami no thei, bibinna ude. Rong dong guri loi, hoj baradi hoj baralo. Mono loge mon mile, singhani gong eje. Mono loge mon mile, singhani gong eje. La da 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 di da di da. Na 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 da da di da di. La di da di da di da da di. Wow. Wow, wow. Thank you. This is awesome, awesome. Iben mui mone hoi ibe top hit oye de jokkene nahi te se Voice of Young Star-ot jokkene nahi te ei gitto geye, mui mone hoi ibe thik se hit oye ei gitto. Ebong as a song my favorite ei gitto. Te every single word mane hi honde, it touch my heart. Mane every single word meaning agede ibet. Ami hi amar dejotte ami mod bang no hene, hi honde ami jet jattotte ami uje jei. Iben jora. Ekdom mane importance mui mone gorong iben. Accha, thik age, bari dol gurinei sunilung. Te ikkunu mui ekkan guri hobor patte sem bela tottun. Ami do hobor pei ikkunu jiguno ekkan jagat ba jiguno ekkan jinich, judiyo competitive ba lega pora ho, sikkedi ho, gidodi ho, judiyo competitive no ole malen, hono competitive mindset sokkene young generation-ottun no udegoi. Te tui ese tui ekko winner je, hi honde tui Voice of Young Star-or je tui ekko winner. Te ekku tui hi feel goroj? Judiyo edokke doronor competition ba hi honde edokke doronor platform, tui jedokke platform peyos, edokke doronor platform judi continuously judi suli jedo, ba hottoman dorkar mone goroj, edokke ekko platform thana. Young star-unore jahate inspire gorana ba tarare skillful banana ba habil banana, edokke gidodi. Hottoman important mone goroj. Accha, ja hok, mui jen mane mui bappong, mane mor mono kolpona guri seyong mui, judi by chance judi mane sinik guri judi mane se sujukko judi aro judi Changma somajot judi mane pedong, te amar gabucche, ei je gabur, ei je amar ei je gabucche gaburi je tara jo kijo prai hununot, prai jo gan gani kini, te tara te mane dol olun, mane somajjo aro dol olun. Te nanan doronor sekke unni jempai ham jempai no lakkun, mui mane jen babongor ai. Ikke generation-ot mane gaan, naj, raijo sole ekkene. Te mor mote sette ei ganor show bo judi aro judi mane judi ami judi lagok pedong, mane aro next generation-ot je agon ekkene mane gaan giye habil habil ekje agon, tara te mane ektal mane gom olun babong ye. Te amaro ekka sobi de olun mane. Bile councilot bile mane every mane bojore bile ek polla bile hamakkai bile ekko ganor show thai guri sekke mane tara ekka monot telun ni tara, tara monot telun se hodagan bile every year mane ami preparation lo guribo. Ganon hamakkai do sigo guribo sekke tararo mane ekkan idea olo. Mane jiguno place-ot mane je program judi pele by chance, te guri sekke tarar gano mojo automatic loi jai sekke ne, ta bebak sekke siyen mojo gan itte. Iye mane ki hocho ami ekka mane preparation no bir mane, te je aro ama toledi agonde siguno mane hi golle hi gotti guri sekke mane tara plan guri no patton, ekko hattun jibon. Bile hon sarottun sigibong goi, bile omuk sarottun sigile henjan obo, omuk sarottun sigile henjan obo. Tara je babon se hodani mane, mui mane, mui jotto mane mor je toledi igun jigun agon ba je borjon agon, kolpona jok goron, muiyo jok guri thang mane se. Utti ekkan mane judi enikke gano judi ekkan platform judi no pele, jo noi, mane. Ekkan jo tap lage, bekkunor bana mui bile hongor, motte yo dojo noi, onek mane ekku aro gom gom ecche colleagues agon, te tara loi mane collaborate gurinei hoda hobor, seneke mane chance mane sujug judi mane ani pare sale jo tara loi jotte amar dol mane jotte mang gora, jotte mang jok gora puribo te. Aro do bojore bojore judi ek polla judi mane pej odong, ei sujukko aro bej mane uttom olun mane guro onore sobi dol olun, guro onor je sobi dol olun, jega guri je sobi dol olun, bekkunor je sobi dol olun. Ekka ekkan mane ekkan extra mane ekkan ujjo, ekkan ujjo ekka aro udulun mane ittun bej aro upgrade jo ohalong sen mono gorong ge mui mane. Accha, hoye. Te ekkuno arekkan, ekkan muiyo babonge mone mone hijeni amar Chakma gunor honde ai. Chakma gunor mindset-ot hi agede olode hi, judiyo ekko manuje judi cultural department-ot judi hi honde as a casual artist hijebe jai ba sigibatte jai, hoito bojong sogoi deri gisan, mui sini ya, sigun tun duri ekkan mane hi honde experience gorongotte ai de. Te bile ye jar hoito nei hene te si ye hi honde ye jai di, cultural-ot jai di. Te tottun hobor pette se mane tui do onek senior oye cultural department-ot ejo songa oi tui. Te judiyo cultural-ot gele mane advantage-an hi, advantage-an hi? Oni? Ekkan confidence bare do, oni? Ami hobor pei, oni? Te tor experience onusare advantage hi oi? Judi cultural department-ot judi ba as a casual artist ba sigibatte je hono jinis gele mane. Acha, ja hok, mui do siyen oi belai sotto manjo mane experience nei mor. Te amar section-un judo agon. Mane, anyway, ami olode music section-ot agi. Te dance section sibe judo. Te se belai ekka map sem mui, jen jo sotto manjo hobor no pang se jinis je nai. Mainly do tui je mare question-an gocchoj, senda jo mui monottun mane jen mui hobor pem, sen do jot tore jo age, iye, umli hoye mui sot am mui. Mane ekko je CCA judi mane judi hamakkai judi mane tar judi mane jebar judi dap pebar ba najibar dap, gan gebar dap. Sen do uddiccho-an do akkene jo guardian-ottun jo tha pore. Bile mo puo gan gebo, mo puo najibo, mo jibo najibo. Seni guri ekkan jo thai. Te sot aro category age. Ami, na, son. Mui hobatte sangotte hoito mo hodan no bujottoi. Mui hobatte sangotte advantage hi oi? Jemon ikkunu ami do baredi jidok guri ami naj gan sigile malen, se toman confidence oi jai, oni? Judi hi honden, iye, jemon ikkunu cultural department-ot gele do malen tara saptai naj sigen, oni? Te hi honde ekkan confidence level bare, oni? Gidot geleyo tomar practice guribo. Mane advantage hi oi ar? Te hitte manuchune bojong sogoi dini sande. Cultural department-ot gele mane bile, "Ei, iben ne, hene te si cultural-ot, hi honde lega sigi no par, hi honde lega no jane, dal hene te bile naj gan sige loi di," oni? Te ikkunu olode mane advantage-an hi age? Mane cultural department-ot jodi tui jacche oi, tor mane hi ekkan advantage oi tor life-anotte? Acha, ja hok, mane mo opinion-an mui hom nai de. Mui jenguri mane mui struggle gocchong mane o jano dai. Ekke jokke mui nuo nuo jangor, jo sen bhai bidi ai. Jokke mui nuo nuo jangor, mui do sekke mane sei thangi ai. Mane ui hi goron? Henguri najon mane, senguri mui se dedung goi. Jo undi oda noi, mane mo oda jo ek goron te. First time jene je mui bana tarare se dange, mane henguri najon. Te nono do jon naja pore goi. Bole mui ganot jem sen sen hoda nei je. Mane tui naji ebe, compulsory jon naji ebe. Acha, okay. Te saptadik jare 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 mui te ekko Tondongo mile mor ekko partner elo, mui talo najong ek round. Ek round najine, tabe nono do ekkena jo nervous obai. Ek round najine mor adun mane dok dogan. Mui hengori najimmo. Okay. Mane first time mor mui hengori najimmo. Te ek round heyongo, bad bagi lachan jeyegoi. Te ene ene mane mui ecche jade hele jade mane lachan hono bade mane to guri toyong. Lachan ekka no eje. Te sen jade jade te mui te bhai bacchonge hi Art and Culture Department-o mane ekkan jo mane gom achievement jo age. Oi. Mane nije jodi gom ole nije goman jo pai. Te sitte mui jiddur mane mui e jabot mane ibe 2024 soler, mui 2006-ot somong mui. Mane mui ektal mane Art and Culture Department-o motte olode mondir, te motteo ektal mui ei department-ottun mane mui ektal mane mor family-e mui maintain gorongor, then plus aro mui extra aro mor ham, ham personally gorongor. Te jete anyway mui ei department-o ektal mo ugure jo depend mane hi ektal gom. Acha. Ektal gom achievement jo pai, mane nije jodi, okay, gom ole. Acha, ye muiyo sen hor, muiyo sen babonge, sigon tak ekkena muiyo sen babong. Oi, oi. Mane cultural-ot gele malen, ye, hi honde, cultural department-ot gele malen, ye, hi honde, ekka tole sugodi ringi san, ba edokke ye guri san de. Hintu te ekkunu olode mor jokkene nahi mui dangor oyong, sokkene experience guri lung hi mui ajole iyot ektal advantage age. Hitte compare jodi gorocche oi, abada najiye loi, cultural najiyegun. Tarar ekdom cultural gele mane ektal confidence ebong song-o ekdom dol, nachaniyo, every angle-ot sele malen ekdom dol. Sen ole ekkan advantage. Hani? Jemon singer-uno to cultural department-ot je singer-un agon, onno singer loi sele malen tarar onek difference age. Sir, to iyeno ekkan advantage. Cultural department-ot jana, cultural artist-un ayo, cultural ekko hi honde, artist-un ayo, iben mui mone gorong, iyeno, it's not a small thing, iben sigon jinis noi. Ektal hatuni gora pore, ektal duk gora pore. Iyen mui senotte, iyen mui jigune ekka monanot tarar, mane se monan ejo song age, se mindset-to ejo song jara solon, sigunore mui hobar sem olode, cultural department-oyo ejo amattun ektal value di puribo, iben hi honde advantage ektal age. Judiyo hamakkai gurinei nijo posabagan juni gidot, najot judi habil thande oi, ba skillful onde oi, tarare hamakkai gurinei sujukko dena mui mone gorong, very important obo mone gorong. Te ekku jaok, se tomar lamba suguro no gurinei, ekku sejendi ekka guri hobor patte sen olode, je tui ekkan Mondi Music School hulloj, senor tor vision hi? Te ikkunu aro tor hoibo satro agon, te tor long term vision hi age, seno bele ekka hobor patte se. Mondi Music School-an olode, iye olode mor dangor jibon age mui je hullong. Te mui actually mane mui babi jiyong. Mui school-an mane ha nange mui hulim. Te mui babi jiyonge hi, mor dangor jibon age dong. Te iben olode mane mui hitte mane mui Mondi Music School hitte mui mo jibon age je hullong. Iben olode Changma somajot mane ami je ejejok gan gei ami. Te Bhogoban ostano do mui jodi manuj do ono hoi no pare. Ecche muri pari, helle muri pari. Kan bojong hoda, hoda moddhe ai. Te mui bab ponge hi, mo life-anor, mui je mane je gano step-ot je loyong mui, hiju hiju mane mui gom sijjo jodi pei pai, jodi mui tarare jodi mui mo quality-an jodi mo talent-an jodi di parong ge oi, mo satro-une sekke tara jo nangini bek, mui bile oi bigat charot mui bile mui sikkong. Yan mui Obhijit-ottun sikkong. Mui tara jo ekka mane bar bar nangilong mui jette mui. Yan jen ikkine mane je tattun sikkong mui. Je muiyo jodi aro jodi senikke jodi satro jodi pange gom sijjo jodi tuli parong oi, te ektal moro gom oi, te mor jodi amar do boi ejo jo age, jo jaro jar sette mane ami jabot tuli thei iju mane 10-15 jon senikke jodi satro jodi mane jodi mottun jodi sigo jodi tara jodi gom performance jodi guri paron de, jomare baine uri bek, mui siyen sange. Accha, okay, thik age, huji olong, tor vision-an hobor pelong. Te ekkunu sejendi ekko amare, amar viewers-unore dong dibe nahi? Ekko git please doye gurinei, sejendi ekkena mumide guri de amare yo. Accha, audience unore yo jahate mu mide guri de, o. Okay, okay, okay. Obo, ko jadogan ko present gorong, okay. Hure ano, hure ano, jattore. Dole dole joda goro begore. Tale tale firi eba geng huli. Sunogi gore gore un hune. Tale tale firi eba geng huli. Sunogi gore gore un hune. Bijogori siri sudom gode gode sunebe. Sompok nogor tui gore gore degebe. Tale tale firi eba geng huli. Sunogi gore gore un hune. Ne ja tui, ne ja tui porano. No phire, no phire andaro. Ne ja tui, ne ja tui porano. No phire, no phire andaro. Jale ba, jale ba, batti gojeno. Jale ba, jale ba, batti gojeno. Ade ade mile ba sorano. Ageng gurilo, ade ade mile ba sorano. Tale tale firi eba geng huli. Sunogi gore gore un hune. Sunogi gore gore un hune. Sunogi gore gore un hune. Wow, wow, Thank you. Amazing, amazing, amazing. So guys, henokke lagilo hoi, so tumi comment-ot janei pariba. Te tore patturu turu, amar Changma Times-ottun ecche, to somoyan, mullo somoyan ecche amar loge dinei. Te audience, amiyo jibun nahi viewers agon, thik senokke gurinei ami every Sunday ami ene guri ekko singer aninei tomare degebongi. Ei dhorone ecche amar talk show bo, amar ecche dol ei sobabo ami iyot tujei dibo. Patturu turu.